Ceannas. Uaireannan tha ceannas a' faireachdainn mar gu bheil thu air chall sa cheò. Tha thu leat fhèin aig a' mhullach agus chan fhaic thu an t-slighe. Their cuid gu bheil e san fhuil. Their cuid gun tig e tro fhoghlam. Nam bheachd, tha na dà rud fìor. Is mise Iain Dòmhnall MacGilleBhraith, Commander Chlann MhicGilleBhraith. Chaidh mi ainmeachadh nam Chommander air a' chlann-cinnidh air an oidhche den 70mh ceann-bliadhna 's 200 o Bhlàr Chùl Lodair. Cha robh mi ach 28 bliadhna a dh'aois aig an àm sin. Bha clann-cinnidh againn gun cheannard sam bith airson còrr is 100 bliadhna. Bha e gu math tiamhaidh a bhith a' faighinn an urram seo mar neach òg le Gàidhlig air an oidhche a bha siud. 'S e Seumasach gu ar smior a bh' ann an Clann MacGilleBhraith, agus bha ar ceann-cinnidh, Alasdair Ruadh, aig ceann na h-iomairt an aghaidh shaighdearan Bhreatainn, an latha fuilteach sin aig Cùl Lodair. Bhàsaich e aig Tobar nam Marbh, a chithear fhathast air a' bhlàr. Às dèidh an latha ud, chaidh rudan a bha prìseil dhuinn, ar ceòl, ar cuid aodaich, ar cultar, agus ar cànan a chasg. Tha na rudan sin againn fhathast nar cridhe, agus tha mi gan cur an cèill gach cothrom a gheibh mi. Tha mi airson a bhith aig ceann na h-iomairt airson Gàidhlig a chur air cridhe nan clann-cinnidh a-rithist. Airson ceudan de bhliadhna bha Clann MacGilleBhraith ann an aon àite, ann an aon ghleann, mar aon shluagh, leis an aon luachan. Ach a-nis, tha mi aig ceann teaghlaich a tha sgaipte ann an gach ceàrn den t-saoghal, agus gu math tric, tha e doirbh gach meur den teaghlach a threòrachadh. 'S na daoine seo a dh'fhàg ar dùthaich, air sgàth fuadach, no bochdainn, no fòirneart, a chùm suas an cinneadh nuair a bha muinntir na Gàidhealtachd ga chur air chùl gu tric. Feumaidh Commander a bhith aig cridhe a' chlann-cinnidh ach dèanamh cinnteach gu bheil iad uile a' faireachdainn mar bhuill den aon bhodhaig. Nuair a fhuair mi urram mar Chommander, chuir mi romham tadhal air gach comann MhicGilleBhraith san t-saoghal. 'S fhiach an obair seo, tha ar cinneadh air ar neartachadh leis. Tha na freumhan againn an seo aig Dùn MhacGlais, faisg air Inbhir Nis, prìomh àite a' Chlann MhicGilleBhraith. Thuirt cuideigin uaireigin, tha sluagh gun eòlas air an eachdraidh mar chraobh gun fhreumhan. Bidh mi a' tilleadh ann air tòir na h-eachdraidh sin airson stiùireadh, brosnachadh agus gliocas. Thig rudan am follais nuair nach eil cùisean soilleir. Dè rinn na daoine seo? Dè nì mise? Tha mo chnàmhan an seo cuideachd, ach ged a tha an eachdraidh cudromach, tha an t-àm ri teachd nas cudromaiche buileach. Tha taobh mo mhàthar sna Stàitean Aonaichte, agus 's ann à Astràilia a bha mo sheanmhair. Mar sin, tha sealladh agam air an t-saoghal mhòr, le fios gum feum sinn coimhead air adhart. Ann an 2020, cruinnichidh còrr is 500 Clann MacGilleBhraith bho gach mòr-thìr san t-àite seo airson càirdeas, comann agus cuimhneachadh. 'S e an cruinneachadh as motha de ar cinneadh o latha Cùl Lodair a bhios ann. Coisichidh iad air an talamh seo. Cluinnidh iad an ceòl. Cuiridh iad eòlas air an cultar agus cuiridh iad gu feum an cànan a chaidh a thoirt bhuapa. Nì mi cinnteach à sin. Tha an t-slighe soilleir. Tha an ceò air èirigh.